Tara mako tinro. Please dong, help me dong. Buka, sayang. Masuk anu. Masuk, seng. Lebi nu tempa garang ini tola. Jangki bilang, sampai nakentu-kentu ayam kutempa garang. Pai, percaya lagi, ardang ini kau, bukan kali-kali kepo. Eh, yang mau jaga kana-kana nunjoeng. Dapat uang. Ya, mereka nggak pada, we. Dari Aji Bella, sayang. Kugendongji sapina dapat 300.000. Ya. Iya, sayang. Bagus. Kusayang gua. Udah, sayang. Sayang. Apa? Teh gelas tadi dulu, ya? Teh gelas, teh gelas. Sama roti, ya? Eh, roti. Enggak, istri yang baik. Istri yang, HP-ku di pemanas. Apa ya? Hai. Bagaimana, Nak? Pendapatnu tentang mama'nu? Mauko ganti? Ganti mami mama'nu, di? Gantimi. Mama baru bagus, di? Di? Mama baru bagus. Bahaya mama. Mauji nabuno bapa, Nak. Ballassi bapa kodong. Sedih bapa, Nak. Sedih sekali bapa, Nak, kasihan. Iya, Nak. Sedih sekali bapa, Nak. Iya, Nak. Ganti mama, Nak. Ganti mama, Nak. Nasisse bapa, kasihan. Nasisse bapa. Setiap hari, Nak. Nasisse bapa kodong. Iya, Nak. Iya, Ma'. Kugantiji mama, Nak, kugantiji mama. Iya, Nak, kugantiji mama. Anu sekali mama. Ba, ganti. Sayang, bukaji kodong. Ndak begituma lagi, sumpah ya. Ndak begituma, sayang. Ada, Kak. Ah. Katara-tara mentang inne burane, ngapa kanjeng katinro tara ya? Apa? Katara mentang inne ya. Jadi bukakangki. Ada bukakangki. Katara mau kantong ya tinro. Apami? Lebba'mi nutempa karang injo lettala. Lebba'mi. Jangki bilang, sampai nakentu-kentu ayanga kutempa karang, sayang. Ngapako punna sinampe mae anciniki pantarang na inji a'gosip? Ih, sayang, ardang ini kau, eh, bukan kaleng-kaleng kepo. Saya mau kerja kana-kana nunjoeng. Dapatka uang 300, sayang. Kemaeko ngalle doe', seng? Dari Aji Bella, sayang. Kugendong-gendongji sapina, dapat 300.000. Ya, itu. Bagus. Iya, ayo, iya, sayang. Iya, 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 iya.